Tahonogö dödöda, ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Saohagölö wa'ebua dödöu khöma Lowalangima, me no ötehegö so ndra'aga tanö fönau irugi ba zi mane inötö. Ba wa'ebua dödöu iada'e ökaoni ndra'aga ba wamondrongo taroma limö. Da ma'andrö khöu, bayoini ndra'aga Ehehau ni'amoni'ö, ena'ö marasöndra gurakha howuhowu ba daroma liu nifa'emau khöma iada'e. Ba döimö Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi börö huhuo khöda ba migu ma'ökhö andre, 20 mbaŵa si tölu 2022, tehalö moroi ba zura Luka faza 13 ngawua sara irugi zi siŵa. Luka faza 13 ngawua sara irugi zi siŵa, imane taroma li Lowalangi. Ba so niha ösa me luo da'ö, la'ombakha'ö khönia banua Galilaia andrö, nifaruka Wilato do ba zumange andrö khöra. Ba itema lira imane khöra, "Hadia miwai ebua horö banua Galilaia andrö moroi ba horö banua Galilaia bö'ö fefu, me no göna ira da'ö? Tenga da'ö, uŵa'ö khömi, na lö mifalalini gera'erami sa, ba oi si manö wa'atekikomi dania." Ma si 18 andrö nilangö malige andrö ba Ziloa, si mate ba da'ö, "Hadia miwai ebua zalara moroi ba zala niha bö'ö fefu banua Yeruzalema? Tenga da'ö, uŵa'ö khömi, na lö mifalalini gera'erami sa, ba oi si manö wa'atekikomi dania." Ba iŵa'ö khöra gamaedola andre, "So niha föna si so töla marafala nitanö ba kabu nagu khönia. Ba möi ia mamaigi bua khönia, ba lö ni'ilania." Ba imane ba zohalöŵö ba kabu nagu, "Hiza no medölu fakhi ae möido, mamaigi bua ba marafala andrö, ba lö ni'ilagu. Obö ia, hana wa lö guna danö ibe'e?" Ba itema linia da'ö, imane khönia, "He Tua, akha so ia na zi döfi andre göi, irege uko'o danö ba mbörönia ba irege ulau goboula. Ma atö mowua ia dania, ba na lö'ö dania, ba obö ia." Tuho daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre, ya'ia da'ö, falalini gera'era ena'ö lö tekiko. Bertobat supaya tidak binasa. Na so zi mate tenga fa'amate si to'ölö, asese niha lafakhai wa fa'amate niha da'ö börö horönia. Ba na niha si sökhi zi mate si lö atulö andrö, mendrua na iraono si lö horö, ba lafakhai lamane, börö wa'alösökhi keluargania, börö wa'alösökhi zatuania. Era'era si manö da'ö göi gera'era mbanua Lowalangi ba ginötö Yesu. Andrö ba ginötö la'ombakha'ö khönia niha Galilaia si mate nibunu ma nifabunu'ö Wilato, ifahaö ira ena'ö atulö gera'era dödöra ba zalua andrö. Hadia zi tobali famahaö nifa'ema Yesu ba mbanuania, ba nifa'emania khöda göi ma'ökhö andre? Si föföna, fa'amate alua na inötönia. Ba mbörö huhuo andre ibotokhi ba mbanua Lowalangi Yesu, wa fa'amate mbanua Galilaia nifaruka Wilato do ba zumange, ba si manö göi wa'amate zi 18 niha nilangö malige ba Ziloa, alua ia me no irugi inötö khöra. Ohitö dödö Yesu ba wamotokhi fa'amate ndra niha andrö, ena'ö böi lamane tödöra börö horöra wa mate ndra niha andrö. Eluahania, tenga börö me lö horö mbanua Lowalangi andrö wa lö mate ira. Hiza'i, börö me lö si rugi inötö khö Lowalangi. Andrö, me tenga börö wa lö horöra wa lö nasa si mate ira, moguna khöra nifotöi famalalini era'era, böi abe'e dödöra, ena'ö ila la'oguna'ö ginötö si no ibe'e Lowalangi ba wamalalini era'era. Si dua, fatua so ginötö moguna wamalalini era'era. Amaedola marafala nifa'ema Yesu no si tobali fangöhöndrögö ena'ö la'oguna'ö ginötö si no ibe'e Lowalangi andrö ba wamalalini era'era. Hana, me da'ö zomasi Lowalangi ena'ö dozi samati khönia, dozi banuania, mowua bua si sökhi. Amaedola marafala si lö bua lö a'ozu i'obö sokhö, me manötöna ia ma'atö mowua. Hadia zi tobali angerönuada ba mbörö huhuo andre? Ba wamotokhi Yesu lala wa'amate niha Galilaia, ba si manö göi zi mate nilangö malige ba Ziloa, tefaduhu'ö khöda wa, fa'ebua horö tenga da'ö zangohonogöi lala wa'amate niha. Hiza'i, horö andrö da'ö zangohonogöi hadia zalua ba niha andrö na no mate ia. Na lö atö samalalini era'era niha irugi wa'amate, ba no tehonogöi wa fa'atekiko da'ö zombaloi ya'ia. Börö da'ö, moguna so wamalalini era'era ba niha fatua ibe'e ginötö Lowalangi, faudu ba duho ma'ökhö andre, falalini gera'era fa lö tekiko. Böi so wa'abe'e dödö ba niha si mane banua Lowalangi ba daroma li andre. Lawai lö horöra, me lö nibunu ira si mane niha Galilaia, ba lö göi nilangö malige ira si mane salua ba zi 18 niha nilangö malige ba Ziloa. Labali'ö fa'abe'e dödöra da'ö, mendrua manö me ya'ira banua nituyu. Andrö böi abe'e dödöda, ena'ö ta'oguna'ö ginötö nibe'e Lowalangi khöda ba wamalalini era'era. Böi abe'e dödöda me niha Keriso ita. Böi abe'e dödöda wa asese möi ita ba gosali. Böi abe'e dödöda wa enoni Zo'aya ita. Böi abe'e dödöda wa awuyuwuyu nasa ita. Böi abe'e dödöda wa lö wökhöwökhöda. Ba böi abe'e dödöda wa oya howuhowu nitemada. Fefu da'ö, lö tobali sangohonogöi wa niha si lö horö ita föna Lowalangi. Na lö famalalini era'era, ba na lö famaduhusi tödö fa'auri khö Lowalangi andrö. Börö da'ö, da ta'oguna'ö ginötö si no ibe'e khöda Lowalangi. Fa'auri ni'amualagö Lowalangi, ta'oguna'ö da'ö ba wamalalini era'era. Ta'owua mbua si sökhi si tobali fa'omuso dödö Lowalangi. Bua si sökhi da'ö te'oroma'ö ia ba lala wa'aurida sero ma'ökhö, dumadumania. Fa'aurida andre ta'oguna'ö ba wanuno Lowalangi. Fa'aurida andre ta'oguna'ö ba wamalua si sökhi ba nawö, ba zoroiyomoda, ba si manö göi ba lala halöŵöda. Fe'amöi enoni göi ta'oguna'ö tobali inötö ba wangahatö'ö ya'ita khö Lowalangi. Inötö ba wondröi amuata si tohöna. So manö nikaoni enoni ngafulu fakhe wa'ara, ba lö manö samalalini era'era nasa. Hadia manö geluaha wa'a'enoni si manö? Alai na lö falukha mbua si sökhi na tohare Yesu. Fatua abölö ba fatua awuyu botoda göi, ta'oguna'ö ginötö da'ö ba wamalalini era'era, ba wangahatö'ö ya'ita khö Lowalangi. Böi tabalobaloi ba lazi atua ita. Böi tabalobaloi irege abölöbölö wökhö ba botoda awena so wamalalini era'era. Si manö göi na oya howuhowu Lowalangi nitemada, ena'ö tobali fanga'aro'öda ba famahatöda da'ö ba khö Lowalangi. Ya'ami banua Zo'aya, inötö wa'amate ba lala wa'amate niha oi fabö'öbö'ö. Ba hiza, fefu da'ö, tenga tobali sangohonogöi hadia niha si so horö niha andrö ba ma zui si lö horö. Ha famalalini era'era awai zi tola mangohonogöi fa'auri niha. Börö da'ö, fatua so ginötö, ya so khöda wamalalini era'era föna Lowalangi, irege ta'owua mbua si sökhi si möi famolakhömi Lowalangi, irugi we'aso Yesu ba wamaondragö ya'ita. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö si no ötehegö marongo iada'e, Ama, ba da ma'andrö khöu, tanögö ba dödöma, ba abölö'ö ndra'aga ba wango'aurifagö taroma limö andre. Irege inötö si no ö'amualagö khöma, ma'oguna'ö da'ö, ba wamalalini era'era sindruhundruhu tanö fönau, ba wamaduhusi tödö fa'aurima andre amatöröŵamö. Irege na mangawuli ndra'ugö So'aya, mbua si sökhi si möi famolakhömiu, da'ö ni'ilau ba wa'aurima. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.